Hello. पूजामणि। बोलो। बोलो, बोलो, क्या हुआ? कहाँ में? अभी? हाँ। असम में। असम में। अरे वो, ये जो तेरा मित्र, भैया जो मेरा घर में भी आया था ना, हमको बोल रहा है, लोग उबा किया बोल के हमको। और क्या क्या बोल रहा था? मैं उबा किया बोल के हमको अभी जल्दी ढूंढ दो, ऐसा हमको बोल रहा है। क्यों? तो हमको भी खबर देना है ना, वो किया है बोल के खबर देना है ना। आप लोगों को क्यों देना है? আমি mane kodan olop bitoku bonai. Acha, sablai pakto mane ki nom bulu mane kotané nai, bukka bané nai, okomsé lama bitané nai, poisa latagan mane bík kolok. Bulu kolok. Bulu kolok poisa 50,000 ko latagan na. Poisa 50,000. Nong yai ka tu. Nong nanji ka kéré mane bík kolok 50,000 to kinam kolok dibo na. Odokké kolok la ngo mane kinmanga je édémpé bulu poisa ko mane lalík tung éna na. Édémpé ngo lalík tung kinmanga. Odokké ngo milbo dé mane ngom ikri sipak pita ida. Aro kolok. Supakké mane gíkol boi? Supakké gíku so. নমস্কাৰ, kumrígsudung, akoléko kora Jonai Ko YouTube channel sopé. Silo এটা খুব গুৰুত্বপূৰ্ণ video ko réngama, nolu agom sém tatgabla tallang. Ba mane ekdom khub laj dopé kapénam video, ekdom ngoluk Mising réngam ara অলপ এটা মানে ব্যাধি কম পায়, যেনেকৈ আমাৰ Mising réngam aralo supak solila buari dungnam video ko réngam pinné. Ngoluk eta Mising réngam nok এটা পৰম্পৰাগত এটা নিয়ম pinné mane, eta bodnam pinné eta agom ko silo. Nolu ajok title aro thumbnail ém kangkíla bujiyéi rupé je video sok koji. খুব এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ discussion ko réngama, nolu ekdom video som tanmila tallang. Lupé luyémíl réngama, ngoluk ঠিক আছে, ko:néng মানে এটা কথা, প্ৰথম কথা মই কৈ ল'ম দেই। Agom dampé, apé ebar ko betmílo kapiran, édém কেতিয়াও জোৰা দিব নোৱাৰি émdai. ঠিক সেইদৰে ngoluk সমাজ ara:so, ngoluk Assam ara:so ba ngoluk Indian culture যে হৈছে ngoluk ampirak je ekbar ko tani amilo gídak লগে লগে কি হয়, মানে বদনাম হয়, বদনাম হয়। Édé ngoluk Indian culture sok eta niyom. Kintu édémung réngama, হাতীও পিছলে, অস্থিৰো পিছলে émdak. Tani yuttarman tani kamang ba iyokman tani kamang. Édémuna réngama, nolu kabegéi topé je silo এটা খুব গুৰুত্বপূৰ্ণ video ko bika je, Majuli, bole Bihpuria, Bihpuria bok ko:né ekjon ko. Anna abu dé attayé oré mane Itanagar lo kopakto émnam, 50,000 lo kopakto émnam video ko, je 60,000 lo kopakto. 19 bosoriya ko:néng ko, je 60 bosor né míjíng lo, Arunachali lo, Adi lo kopakto émnam video ko. Édémung réngama silo nolu majjo ko lupénam adung, je ko:né dé kabla kabla silo bole sula olok duglen dungku. Je, ngom 60,000 lo kopak tagai, ngom supak anna abu ngom gílad langku, sinda ngom support kumang. Émna bí kabla kabla lusu dungku, ngoluk YouTuber anni ko bím mane gíríksuge:kula bík ukum lo bím lotungku silo. Édémung nolu majjo ko dekai pénam adung, no bík nappa lok ajok tatkíto odok réngama. Odok ngo aro lubi, odok lédípé bík ajok tatkíto ka. Ngok aminé Puja Patir, odokké ngo Majuli yor Morwal do amilo gídungai, odokké first pé gídungai. Odokké ngo milbo dé ngo amilo dudak do ikri sipa midagai, notun notun ko ngo ikri sipa midagai. Odokké ido ngo mane 2 bosor pore ngo sistil dungkana, ammé lula ngom aiku bujai dagai. Édémpé ngolu Mising tani gasu ko mila dípé milbong aya aikupé no ao dém oto ko ngom édémpé ngom bujai la ngo dungka. Apu nga raija ko ngom sin ngo tan pika. Ngo tanma basi mangai. Odokké ngom ao dém modak pisot ngo milbo dé ngom mabagian dukpakka. Odokké hako bole sin kato kuma. Ko ao dé kabla dudaggom sin ngok ayo lédé bidin dé kudi bosa bimangai. Aya sin mangai ngom sin na. Ao dém sin aya mangai. Odokké ngo anna bím ngo goglík ge: lubi suka. Édémpé ngo midak, ngo ao sém sin bosa bimang, nolu okai ko ito émna. Ou bulu odokké ngom goglík tagai. Ou bulu odokké gíka ngom gíríksuko kolo ou bulu sin jate rokom pé luto, ou bulu aipé né suka raije majong dang pé luto. Odokké ou bulu gílat kang, ngom gíbo yékuma, ngo oro hin suka. Ngo gíyé kumang, léko amilo gítak léko, léko amilo gíyé kumang. Ngokké ao sé né ngadaggom, milbo daggom, ao daggom. Ngokké sé ui bong na ngo sula dungai. Orang daggom sin ngo mane ager dém geryamala sikram turam do dungai, dém pin ngo mo bula babu gíríksuka ko. Buluk sulang kulo dok ngom ka kobor pori, mane buluk tani kulo déng koborém lato kumang. Yamédé kapidun, aodé kapidun émna sékuin mane ngom tatto kuma, rémpé ngom tatto kuma, do ngom mane agom tersukang. Ngom né ngom na bí sunam kamlo taiya, pa ngom ayama, ngom sin awasé manto gu, mala siya kuyém na ngom sula bulum. Ngo sin phone numberém, ngo phone numberém nidak, édém bigela bí phone numberém busy kolo lédak, desimma. Léko switch off da, léko busy da rémpé. Ngom mane itobo na, odokké ngo kouodém kesua dokké ajirang gíla gíla ngo kouodém 1 bosorko busangka. Usala odokké ngom nanyi kakídé ngom gogíkka. Odokké ngo bulum kinmangai édémpé sé, ngo bulu dompílala ngom supply yé bam nang ajjo kin kinsumana. Émsin bébék sumangai. Odokké ngo gídom odokké ngom ludak. Nanyi kakídé ngom mane tépum sugé ludak édémpé no. Ao sém sém pataro usa lumapé, no adiolo gíkangkung. Sokké pémda. Ngo odokké bí matso kuin kalíksuma. Ngo odok ngo sisa ludék sisa yamí sin padakku émna. Ngo amilo gíkuma, ngo ao sé ngokké milbong émna ngo bulum lukang. Bulu odokké ngom lukang, no aho bí gíkangku, no annébo sin nom sékui no haima. Ajirang no annébo dorok kudin, ajirang no usayé né nai. Aodé usabiyé ném na ludo, odok ngo luka. Ngo agí usasupé té, ngo amilo gíkumang. Ngo kalíksu sinmang émna lusuka. Bulu odokké no morji mam gub lagimang émna bulum lugela. Yumé dodung dubo gíkula bulu. Aodé bugar bumgela ngom mane supply pakto. Mane kodan olop bituku bonai. Acha, supply pakto mane ki? Nom bulu mane koto kotoné nai, bíkka bané nai, okkom sé lama bitoné nai, poisa latakan mane bulu? Bulukkolo. Bulukkolo poisa 50,000 ko latakan na. Poisa 50,000. Nok nanyi kakídé mane bíkkolok 50,000 toka kinom kolok dubo na? Odokké kolokla ngo mane kinmang aje, arémpé bulu poisako mane lalík tung nana. Arémpé ngo lalík tung kinmang. Odokké ngo milbodé mane ngom ikirsipak pita, ida. Odokké luka. Supak ké mane gíko boi? Supakké gíkoso. Arémpé kolok ngo odokké notun notunpé sin dukkaku, bidan na ngo notunpé dukkaku. Duklang ngo ma kabbi, o ngom na ba, ngo bina perum kabbisuka. Ngom nolu kapil sogri, oko nolu moko ilu notun. Ngom no kapil sogri émna ngo bulum sin luka. Nolu ngom ommé émpé mésumané nai, okorom pé mésuman. Nolu ngom sémpé kapil iton émna bulum ngo kablang kablang lagi suka, ipé téké sada. Dolu to pamang, kuli to pamang. Ngo rémpé iko ukumdo kabdu émna ngo suka. Bulu odokké, odo sin mane Onggo Tonong gogela bulu ai katan mobi dung émna bulu mane ibika. Odokké bulu signém mane ngom langammoka. Moro sin mane ngo bilíng sinmangai, ngo jinna jinna bika. Bimurtoné nai, bimur nai, bimur nai. Signdém okkon signdém bimokan bulu? Bulu mane ngom ikirsipak pimabo émna. Oh, bole sipak biko bom nai? Sipak biko bom. TMPK sign lamoka? Ngo ayamko bulu TMPK sin sapus dom mane ngo gílatkaku bona, bulu tu lutoi bo ngom ikirsipak pimabo ngom. Oro kéra bulu itu, odokké ngo gílatkaku. Ako gílat langkula ngo rémi mane itu da. Itu da mane ngo o kayam lei, no lukana odikar kamang, no ngo rétak pang, no ngo ilara. Ako ngo pé ilara. Direct bulu ako nai. Direct pelu pelu to. Odokké ngo bulum dum tatkang, ngo apin to tabi tatkana bulum. Ngo majlong nom kota, ngom kota émna direct lubikang, 50,000 ro émna. 50,000 biputgela ako 10,000 ko mase dungkun da. Are ngo okkon, ngo bulukké boi ngokké yan émna méla mane ngo ako ukumdok dukkaku. Arémpé nolu poisa ngém lalík tangém da. Nolu 50,000 ko lalíkna ako 10,000 ko nolu marungko ngém da. Okkon nolukké ngoi ngokké émna ngo bulum tatkang. Odokké rémpé bulu dong kablang kablang luka, ngo gíkumang, baire gíkumang. Nolu ngom ommé émna buma sudang, ngo kamnam sum talle mam latum tékui, talle dang mulo kata. Odokké direct ngo bula babu mane ngom gíyadang yékung, baire gíyadang yékung. Nom ngo sikabum, nom motor sutak bum. No okolopé gíyén gíkang, okolopé duyén duta. Sékom no émna mane bulu rémpé ludong, odokké ngokké mane aholpé katémabona. Annébí mane ngom ogela rémpé ngo sapusto kuma, ngom ommé émna mésuman tani, no annébí dong ngo kapiné. Ngo sigom sino, ngo sikupé émna mane ngo bulu bona, ngokké tu metin supénam séguin katomam, nanyi kakí bulum sin kapisuto, bulum sin gíyayo. Okolo gípakkang, no ukumso duyok émna bulu direct mane ngo gípak bulan. Ar bidom mane ngo gímin kaku bona bulum la. Gímin langkulo dok, gímin langku ngo moro sin ludak, no rémpé mane ido. Émna mane pé asém sin mane tudu dumoma. Dukandokké mane dagére moma ngom. Dukando teppa ebong teppa ebong émna mane direct ngom okai randa. Bodong til ngom mane taré mo 60 dura dunga. Oko dukan? Dukan, dukan. Tare mo bokké biscuit dém, গেলামাল দোকান। আচ্ছা। Édí bosorko édé pakkana bikanam? 3 mangko 4 mang gíkang. 3-4 mangko. Ma, boyos dé bole míjíngé boi. Míjíngé, aipé míjíngé. Ngokkém pino mangé lendang, yamné mílang kandang, ngo dang pin míjíngé. Aipé míjíngé. আচ্ছা। Ai, ai, lo jugu ta nokké boyos dé degi jako? Ngokké boyos dé 19 bosor gídung. আচ্ছা। Bindas kai nawai mata banai. Réngama:nu, ko:néro agom dém tattobo. Ko:néro agom dém tatge:la এনেকুৱা এটা মোৰ মানে বেয়া লাগি গ'ল, কি ক'ম। মানে silo pakké মানে ngo dugéla:ma bidung মানে। এনেকুৱা এটা agling sa:ldungné মানে ngo মানে si ringoni bokké agling sa:ldung agom dém tatge:la. Okkon বাৰু? মানুহৰ জীৱন হয় ভাই। আৰে omma:ng moge:la kapé buare pé kopak la:ton বাৰু? Omma:ng moge:la অকণমানো মানে কিবা নাছিল নেকি বাৰু bukké? কি এটা মানুহ মানে, অকণমান নাভাবন মানে। Ngo আচৰিত পাইছো মানে। Ko:né agom dém tatge:la ngo মানে আচৰিত পাইছো। আৰে omma:ng kopak pamné, édén বাৰু, okkon বাৰু? Tani ímur suman tani kamang. Ímur sudo. সব ímur suman. Boi amil ko gítoné, édém PM ile যে মানে bím édílo kopak panama émnam dé, এটা কিমান গ্ৰহণযোগ্য émna re, moiran réngama:nolu? কিমান গ্ৰহণযোগ্য émna moiran nolu বাৰু? বাৰু bí একবাৰ ko amilé gímur sukané émmílo, এটা পণ্য সামগ্ৰী নেকি bí? হা? কি আচৰিত মানে, আৰু মানে réngama, agom dé, আজিকালি শিক্ষিত আমাৰ আধুনিক যুগত মানে, একদম বৈজ্ঞানিক পদ্ধতিৰ যুগত মানে, এটা কিমান গ্ৰহণযোগ্য nolu মৰাণ? বাৰু আগতকে দিন do বাৰু ngolu dé 1990 চন do agom dé ngolu, yumra দিন do agom dé ngolu luma:bo. Yumra দিন do agom dé বাৰু এইটো চলি যায়। যে silo kai kop গীত মানে বদনামৰ ভাগী হৈ গ'ল না। ইমান ধুনীয়া ছোৱালীজনীক, nolu ka:bek dupai, কিমান ধুনীয়া ছোৱালী। মানে bím কাম menggel rempa lukan. মানে nolu silo আজিকালি karung iba mala, eko jonno ba amil gíla আৰে। কি আচৰিত মানে, ngo আচৰিত পাইছো মানে। Ko:né dé kabla kabla lusudung যে ngo 60 বছৰীয়া míjíng dok lédíl ngo du:lamang, du:lamang, du:lamang émna. Ngoluk মানে Mising réngama ara:so এনেকুৱা এটা বস্তু চলে, এনেকুৱা এটা চলে মানে একবাৰ ko amil gímur sumílo bí একদম aimang, bím মানে bértup sulain ka:lamang émna mérang মানে। Bím bértup sula ka:nam dé মানে ngolukké কি হয়? মানে কি হয় ngoluk যাত্ৰা বেয়া বুলি ভাবে। এইটো তো অন্ধবিশ্বাস বুলি ভাবো, ngoluk অন্ধবিশ্বাস হয় édé বোলো réngama. Guys, édé বোলো এটা অন্ধবিশ্বাস। এই অন্ধবিশ্বাসৰ বলি কিয় হ'ব লাগে বাৰু? Ngoluk anné বোৰক কিয় বোজা বুলি ভাবিছে বাৰু, ইয়াত ko:né dém? কিয় বোজা বুলি ভাবিছে বাৰু? Édé বোজা émna mola তো bím মানে olo Arunachal kopak du:né. মানে নিজেই মানে বহুত বেয়া লাগিছে মানে ngo. Silo এনেকুৱা ngo মানে video édém ka:bek sugel এনেকুৱা বেয়া লাগি আছে নহয়, কি কওঁ আৰু। গোটেই édém bílang ngoluk YouTuber appí ngolu isuta, ko:né dém কিবা এটা ব্যৱস্থা কৰি দিম ngolu. Odokké dé ngo anné budém pak ludung. Ngolu social media nolu বুজি মাৰি দিব পাৰে, social mediaৰ বহুত power আছে। Ngolu পিনে এটা কথা nommé সকিয়াই দিছো, social mediaৰ বহুত power আছে, ngo সকিয়াই দিছো। কিন্তু ngo আহি আছো বাৰু, ngo বিহপুৰীয়া ইমান দূৰ নহয়, ngo গহপুৰ আহি আছো, তেতিয়া আহিব পাৰে। Nom যদি ngo এবাৰ ko যদি video ngo mola pa:mílo, কিন্তু বহুত বেয়া কথা হ'ব, nom ngo lubidung. No ফচি যাব, anné budém lubidung, kopangné anné budém ফচি যাব, ngo কিন্তু। Ngo কৈ দিছো, সকিয়াই দিছো ngo. Ngo আহিব পাৰো বিহপুৰীয়া কিন্তু। Ko:né dé বিহপুৰীয়া dok émdung, কিন্তু ngo আহিব পাৰো বিহপুৰীয়া। মোৰ plan এটা আছে। কিন্তু বহুত বেয়া কথা হ'ব। আৰে, গৰু menjég mang, ngo lubidung, গৰু menjég mang. আৰে, কিয় বোজা বুলি ভাবিছা nolu? কিয় বোজা হ'ল নেকি এইটো কথা? এজনী জীৱন হয় ভাই, মানুহৰ জীৱন হয়। জীৱন কেতিয়াও মানে মোৰ ভাষা নাই, ngo মানে luge mau মানে। শিক্ষিত সমাজত মানে নিজেই লাজ পাইছো মানে। Ngo do:lu dok tani ém pak ludung. Odokké বিহপুৰীয়া dok ngo TMPK ém pak ludung bulu. TMPK ém তো ngo মানে এই ngo bulum pak ludung bulu. Ajo:ko ka:si bitoké, édé édém. কাৰণ বুজিব বহুত বাকী আছে। Ko:né dé kabla kabla ludung যে ngo du:lamang. Kapé du:yéné, আৰে 60 বছৰীয়া মানুহৰ লগত 19 বছৰীয়া ko:né dém বিয়া দিয়াটো কিমান গ্ৰহণযোগ্য? আৰে kopangnam dém মানে। Odokké যিটো bí Majuli olo bí amil kepong kamdak bí moluar do. অ, তেতিয়া আৰে ko dém pak ludung. No সাৱধানে থাকিবি কিন্তু। Social mediaত বহুত power আছে। Supag ngolu, গোটেই YouTuber bí ko:né dok légang ngolu কিবা এটা কৰি আছো। Ngo lubidung. এইটোৱে কৈছো। Odokké réngama, ngo এইটোৱে কৈছো যে ko:néng kídídém pak ludung, একবাৰ ko amil gímur suyé বুলি যে মোক জীৱনটো শেষ হৈ যায়, সেইটো কেতিয়াও নহয়। গোটেই জীৱন পৰি আছে ভাই, গোটেই জীৱন পৰি আছে। আৰে, taniyé atíyéi মানে sitté yuttar do, taniyé yuttar মানে কিবা নাই। Élé পশ্চিমীয়া, élé, dé, 100 বাৰ ko amil gíldung. এনেই বদনামৰ ভাগী কেতিয়াও নহয়। Ngo démo lubila:dak. Dé réngama. Odokké dé ba ngo বেছি ko জ্ঞানো নহয়, ngo বেছি ko luge ma agom dém. বেছি ko lumílo মানে বেয়া। Odo কেতিয়াও édémpé mé:yok. কেতিয়াও বোজা নহয়। এজনী ছোৱালী, সন্তান হয় ভাই, omma motang ma langoi. 100 বাৰ gípé sangka. Ngo lubidu, ma atíyo পিছলি যায়। কেতিয়াও বোজা নহয় দেই। Odokké ngo lumur দিবও পাৰে। Édémdo ক্ষমা kujilang, কাৰণ ngo ইমান জ্ঞানীও নহয়, ngo ক'ব নাজানো। Odokké ngo সকিয়াই দিছো, আৰে anné budém ba, bul গ্ৰহণ kumang émna ludung. কিন্তু এইটো কেতিয়াও নহয়, ভুল কৰা মানুহ নথকা নহয়, সবেই ভুল কৰে। Taniyé হয়, taniyé হয় ভাই। Odokké ngo এইটোৱেই কৈছো। Édémo ludung. Odokké ngok channel sém subscribe mai, mo lokke subscribe bilang réngama. Sara kam. Aiyé.